Di anda njic nj-arãsea s-mi cher pit pãdurea di la mardzina ali hoari. Di multi ori veara mi arucuteam tu iarbã, shideam pi pãltãri, mutream tserlu shi-lj cãftam mãrdzinili, tish cãnda vream s-shtiu ma s-bitiseashti iuva. Cum shideam arucutit tu iarbã, isihia di avigra cãnda vrea s-mi bagã tu somnu. Vãrã palã di vint chindurea, di nj-adutsea njurizmi di liliuci, mash ta s-u alas si s-agioacã niheamã cu perlu a meu di ficiuric. Cãti vãrã pulj azbuira pi disuprã, shi dapoia chindurea pi vãrã lumachi, shi acãtsa s-batã un iho di harauã, cã aflã un loc ta sã-shi discurmã adiliaticlu. Ma nclo, s-avdza unã vreavã nicumtinatã di alghini, tsi dit tahinãrli dipuna multu nicuchiri di pi arazili di soari, tish namisa di liliuci, di sh-umplea ghiumili cu polenu ti njari. Mini, cãpit tu yis, ascultam inima loclui cum bati, ama dapoia ducheam cã tsi s-avdza eara inima mea, sh-minduiam cã loclu sta di nu s-minã ici, ta s-nj-u ascultã el inima. Cãti vãrãoarã mutream cu oclji mash pi giumitati dishcljishi ponjlji di avigra. Nji si pãrea cã ishea dit loc ca niscãnti aghialmi murni, tsi pruscutea pãndza njirlã a tserlui cu aumbri verdzi. Minduiam cã tu atseali aghialmi murni s-ascundea chirolu, ta s-nu lu veadã oaminjlji cum treatsi. Cum shideam tes tu iarbã, ducheam cã dada natura nj-u andisa inima cu soi di soi di simitsi, di cari acriscurã vrearea sh-duchirili a meali di banã. Cãti vãrãoarã mutream di avigra shi nji si pãrea cã aclo iuva, multu alargu di mini, tserlu dipuna di s-aduna cu loclu. Cu mintea mea di ficiuric di 5-6 anj, pistipseam cã atsea va s-eara mardzina a tserlui. Imnam vãrã sãhati cãtã atsea mardzinã ta s-u agiung la ea, s-ved cã tsi shi cum easti, sh-tut mi ciuduseam cã fudzea di mini. Anda chinduream, chindurea sh-mardzina, tish cãnda mi ashtipta. Ma imnam ninti, sh-mardzina pãrnea di s-mina ninti. Ma imnam cãtã nãpoi, sh-mardzina cãnda s-apruchea, dip cãnda s-agiuca cu mini. Mini tindeam mãnjli sh-auram: O, la mardzinã! Stã niheamã s-yin la tini, ashteaptã-mi niheamã ta s-ti agiung. Tu unã dzuã, tati mi sculã dit tahinãrli, ta s-neg s-dau tu cutarlu. Cum imnam, cãftam mardzina a tserlui, tsi ninga nu s-videa di scutidea, tsi mizi, mizi s-trãdzea di pi loc, ca vãrã moashi, tsi sh-nãsã, mizi, mizi sh-lu aduna aushaticlu di pi cãljuri. Cum imnam ca agunisit, vidzui tsi nu nj-avea vidzutã oclji pãnã tu atsea dzuã. Dinintea mea, aclo alargu, iu shteam cã easti mardzina a tserlui, unã ca pãndzã aroshi acãtsã s-tindã pisti loc. Mushuteatsa a ljei mi mãyipsea, shi di atumtsea nj-bãgai tu minti, dit atsea pãndzã aroshi s-arup unã cumatã ta s-lj-u duc ali dadi, s-nj-facã unã cãmeashi mash ti dumãnica. Shi dzua di adzã nj-arãseashti s-pistipsescu cã va yinã atsea dzuã, cãndu va s-agiungu s-nj-fac cãmeashi nauã, dit atsea pãndzã aroshi, tsi u ashtearã apiritu di soari, pi mardzina iu s-adunã loclu cu tserlu.